اول کو عشرہ رحمت تے، انسان نا زی آ رحمت مریک۔ رحمت مس مس، اوکا پد اونا زی آ مغفرت مریک۔ اللہ تعالیٰ معاف کیک تے۔ اور مسٹمی کو عتق من النار۔ رحمت مس، پورا روچہ توری۔ جیو۔ اور زکوٰۃ ہندا خاطر آن کرینے کہ غریب آتا زی آ، اگر امیر آک مسرہ، غریب آک متوسہ دا پیسہ تے امر کرے، یا غریب آک مسرہ امیر آک، تو اوفتا زی آ زکوٰۃ حق ءِ۔ دہن انگا غریب آتے یا اسہ نا ارے ظالم ءِ، پائے بے دیر ءِ سور کریس اور بے دیر ٹی پلپل دونے، دانا شرع پائے کہ اونا ظالم و ارے اسے خلیک تن اوڑتون۔ رمضان شریف نا درست روچہ ءِ کنیرہ یا اسہ دے کنیرہ، حکم دادے کہ ارا تو اوفتے روچہ توروئی ءِ۔ تمام تو ءِ کنے ہم اونا ارا تو، اسہ دے رضاٹ کنے ہم ارا تو ای آتے روچہ بنا رب العزت نا عظیم انگا پنان۔ عزت مند آ ہروکاک، نمے خبر ءِ کہ ماہ صیام رسیفے، روچہ غاتا تو، بابرکت انگا تو، بخشش نا تو رسیفے الحمدللہ۔ تو نن دا بابت اٹ کرے مولانا عبدالرحمن رحمانی صاحب ءِ زحمت تسنن کہ قرآن و حدیث نا روشنی ٹی کرے، ننے نمے کرے گڑاس پنت و نصیحت کے۔ کل آن مست تو مولانا صاحب نما شکریہ کہ نم بسرے۔ ننے دا پابو کہ روچہ نا معنی مفہوم انت ءِ؟ نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، الشعبان شهري والرمضان شهر الله، صدق الله العلي العظيم. صاحب، روچہ نا ہرفیرے، روچہ نا معنی رکنگ، بند مننگ۔ بند مننگ، جی، اور داسہ لغت ٹی اصطلاح ٹی دادے کہ مسہ گڑا آن بند مننگ، کش کننگ آن، کننگ آن، شہوتی آ کاریم تیان۔ جی، جی، جی۔ دا مسٹ آن بند مننگ۔ جیو۔ اور صبح صادق آن۔ جیو۔ اور دے کی ہلنگ اسکا بند مننگ، دا روچہ نا معنی۔ سلامت۔ اچھا، روچہ ہرا سن ٹی فرض مس، مکہ ٹی مس یا مدینہ شریف ٹی مس؟ محترم، روچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ غان ہجرت کرے، مبارک مدینہ غا ہنا۔ جی، جی۔ سن ہجری 2 ٹی رمضان شریف نا روچہ فرض مس اور مدینہ ٹی مس، مکہ ٹی متو۔ جی، جی، جی۔ اونا سبب انت اس کہ مدینہ ٹی مس اور اور مکہ ٹی متو۔ دا وجہ غان صاحب، مکہ ٹی غربت اس، غریبی اس۔ جی، جی۔ اور نبی علیہ السلام ہجرت کرے مدینہ غا ہنا اور ایڑے سن ہجری 1 ٹی غالباً جہاد مس۔ جیو۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا صحابہ آک فراوانی اوفتے نعمت ملا، مال غنیمت ملا تا۔ اسہ بندغ اسے تو اسٹ ہچ اف تہ، اگر کس پائے کنو ہچو مان اس تفا، مونا تہ مریر، اور صحابہ تے اوڑے مال ملا تا، غنیمت نا تہٹی مسو، فراوان مسو۔ دا ہم اسہ امتحان اسے، او تو کامیاب اسو صحابہ آک، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ روچہ ءِ فرض کرے اور صحابہ آک اوڑے روچہ مسر، اور دا وجہ مکہ ٹی متوس۔ نہ، حدیث نبوی انت ءِ کہ روچہ نا انعام ءِ دیر ایتک؟ نہ، او نبی علیہ السلام فرمائفیک، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائفینے کہ اور ایلو گڑاتا بدل ہم ملیک، جی، جی۔ لیکن فرشتہ تا ذریعہ گڑا، لیکن دانا بدل ءِ، جی۔ روچہ کنکنے، جی۔ بدل ءِ اونا ای اللہ تبارک و تعالیٰ ایتک۔ سبحان اللہ۔ اگہ نن ہرنہ کہ حضرت آدم علیہ السلام آن ہلیس ایلو انبیاء کرام آتے اسکا، او زمانے ٹی روچہ توننگاکہ، توننگتوکہ، توننگاکہ تو ہرا وڑ توننگاکہ؟ سائیں، انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام آک اسر روچہ توریرہ۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ایام بیض مسہ روچہ توریکہ، 13، 14، 15۔ جی، جی۔ نوح علیہ السلام آدم ثانی پاننگک، او 12 تو روچہ توریکہ۔ جی، جی۔ اوکا پد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اسہ دے روچہ توریکہ، اسہ دے کنگکہ۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اسہ دے روچہ توریرہ، ارا دے کنگرہ، اور نبی علیہ السلام خود ایام بیض آتا روچہ مو توریکہ، لیکن مبارک اور محرم نا ہرا کہ اسو روچہ محرم نا عشرہ پارہ تا، او عشرہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام توریکہ۔ ایلو قوم آک روچہ او ایلو قوم آک روچہ آک دنکہ نصارہ کس اوفتے آ فرض اسک، عیسیٰ تے آ فرض اسک۔ نصارہ آک امر کریرہ، روچہ نا تہٹی گڑاس او انت کریرہ، تبدیلی کریرہ یہودیک۔ جی، جی۔ امر کریرہ، اوفتا اسہ بادشاہ اس بیمار اسک۔ گڑا پاریرہ داسہ 30 دے مریرہ، لیکن نن کینہ تا زیادہ ودفنہ تا، جی۔ 33 دے کینہ تا۔ ایلو پائے بادشاہ ننا جوڑ مرے، نن پین ہفت شانہ تا، 40 دے کینہ تا۔ جی۔ گڑاس تا پائے 50 کینہ تا۔ اور نصارہ آک ہم دانا تہٹی گڑاس او انت کریر، تینا امت تا قوم آتا تہٹی تبدیلی اسو گڑاس اسو، جی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ دا تبدیلی ختم کرے۔ دنکہ عیسائی کس فرض اس، اوفتا شرط آک زیادہ سخت و اسو، ہندن کہ اسلام نا تہٹی ابتدا روچہ توریرہ، روچہ امر اسک؟ شام ئنا بائے ملاس ءِ، جیو۔ عیسائی کا ہندن اسو۔ جیو۔ ابتدا اسلام ٹی ہم ہندن اس۔ جیو۔ روچہ ملاس ءِ، روچہ ملنگ آن بعد فوراً پدا نی سحور کریسہ خاچنگ آن مست۔ اگر روچہ ملاسہ خاچاسہ، خاچنگ آن پد نے اجازت الو کہ نی سحور کیس۔ ہندن با بند لودے اسکا۔ گڑا نبی علیہ السلام نا صحابہ تیان ہنار گڑاس ہندن کاروبار کہ تینا فصل آ واپس مس۔ جیو۔ تو داڑے بس و بے ہوش مس، اللہ نا نبی ءِ پارے، یا رسول اللہ، دا استو سحور کتو، با ملتو، بے ہوش مسنے۔ اور ہندا طریقہ اٹ اور گڑاس بندغاک اسر کہ او ہنارہ تینا اہلیہ تیان خڑک مسرہ۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن ٹی فرمائفے کہ أحل لكم ليلة الصيام، نم کہ انت کننگانے، حلال کننگانے روچہ ننکان۔ نم تینا حق حلال آن ہننگ کیرے، لیکن شام ئنا با ملنگ آن اور صبح صادق اسکان نم سحور کننگ کیرے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ دا حکم ءِ ہرفے، ابتدا اسلام ٹی ئس، اور عیسائی تا ہم ہندا اسک، اوفتے کہ ہم شرط آک اسن، نن کہ ہم شرط آک سخت اسو، تو اللہ تعالیٰ آسان کرے تا نن کہ۔ ہرا بندغ آک کہ ڈنڈا ڈوٹاؤ بغیر عذران روچہ ءِ کنیرہ تو دافتے کن تو کون؟ سائیں، بغیر روچہ ءِ و بغیر عذران کنیرہ، اسٹ تو دادے کہ روچہ نا قضائی اوفتیا اور رمضان شریف نا درست روچہ ءِ کنیرہ یا اسہ دے کنیرہ، حکم دادے کہ ارا تو اوفتے روچہ توروئی ءِ۔ تمام تو ءِ کنے ہم اونا ارا تو، اسہ دے رضاٹ کنے ہم ارا تو ئی آتے روچہ ءِ تورک۔ اگر روچہ نا ارا تو ٹی اسہ تو ئس او تورے، جیو۔ قضائی، جی۔ ولدا او کنگ تا پدا ارا توئی تورے، 20 دے تورے کنگ، پدا ارا توئی اونا زی آ ارے۔ دا تو دادے، لیکن اوڑکہ سزا کریر مختر دائے، قیامت نا دے مریک کائک، اسہ بندغ ئسے محشر نا میدان آ سزا تیرہ، جی۔ اللہ نا نبی بریک گدرینگک ہربو دیرے۔ جی۔ یا رسول اللہ، نن کہ سفارش کن، نن سزا کننگ ٹی ان محشر نا میدان آ، خواجہ، اللہ نا نبی پائے انت؟ اللہ نا نبی اطلاع تیرہ کہ خواجہ، دیر نے آ سفارش کرینے دافتیا، پائے روچہ کرینے۔ اللہ نا نبی فرماسک، بھلو گڑاس نمے آن روچہ شکایت کرینے، فی الحال ای نبی علیہ السلام ہم نم کہ سفارش کپرہ۔ تو دا نبی علیہ السلام ہم اوڑکن او ٹائما سفارش کپک، دا اونا سزا مس۔ اور ایلو اللہ نا نبی فرمائفے، محشر نا میدان مریک، صحابہ تے پارے، اول کو کہ بندغ آک ہنار جنت ٹی، اللہ نا طرف آن اعلان مریک کہ دسترخوان آتے خلبو، بہترنگا شراب، بہترنگا کھانا، اور دا ودا بھاز سنٹاک، چاندی نا انتاکا گلاساک، خیسن نا دا ودا جگاک، جی، اور خدمت کیرے کہ تا فرشتہ آک، جی، اور ایلو غلمان آک، جی، اوفتے روچہ ملفرہ۔ صحابہ کرے، یار کرے، یا رسول اللہ، او امرو بندغ مرور اوڑے روچہ مرور؟ پائے، اللہ تعالیٰ کنے پارے، کنا امت نا چوکریک، کنا امت نا بندغاک، نا امت اور کنا بانداک، نا امت نبی نا روچہ تورینو، ای اللہ تبارک و تعالیٰ دافتے افطار کرفو، دا اونا فضیلت۔ پنک پنپک، ہرا وجوہات آک روچہ اوفتے آن پنک۔ سائیں، آداب آتے ٹی روچہ نا دارے، تینا نظر نا حفاظت ءِ کر، جیو۔ تینا خف تا گانا مانا بنپہ، جیو۔ تینا زبان نا حفاظت ءِ کر، جی، زبان اٹ تینا کھرینک تفہ، جی۔ زبان اٹ تینا دروغ تڑپہ، جیو۔ نا روچہ دافتیان انت مریک کائک، مکروہ مریک، جیو۔ اور دافتیان مکروہ مریک، سیلہ خلیسہ سیلہ غان نا روچہ پنپک، گلوکوز خلیسہ گلوکوز ضرورت عذر نا وجہ آن، بیماری نا وجہ آن گلوکوز جائز ءِ، ایہن خلنگ اونا بہتر افک، او ٹائما جائز ءِ۔ سیلہ خلنگ کیک، اوڑان اونا روچہ پنپک، گلوکوز آن روچہ پنپک۔ خوشبو۔ خوشبو عام ایہنو عطر اسے، تاکہ اودے سونگتنے اونا تہٹی کیمیکل متنے اور ہندنو مٹ اسے متنے کہ اونا گٹ دماغ ٹی کائے اثر کے۔ اگربتی کو۔ دنکہ دا اگربتی کو، اگربتی تے خلیرہ، فقہی مسئلہ دادے دا اسہ خشک اسٹ ءِ، لیکن دا موٹا ءِ، ایلو دانا تہٹی چرپی ارے۔ جی۔ اگر باقاعدہ دا ہر کس نا گٹ ٹی دانا موڷ ہنا گٹ ٹی تا اثر کرے دا موڷ، تو اوڑان اونا روچہ فاسد مریک کائے۔ ہرا ہرا موقع غاکو کہ مولانا صاحب کہ روچہ توننگ، نہ توننگ نا اجازت ارے کہ دا ٹائما توپیس تہ تو گناہ۔ دونکہ صاحب سفر ءِ، سفر نا تہٹی کاسہ، جیو۔ لیکن اینو پگہ سفر آک جہاز ٹی مریرہ، جیو۔ کاتے ٹی مریرہ، جیو۔ کوچ ارے، جیو۔ تو بہتر افضل دادے کہ روچہ کمب۔ ہم اے ٹائما ہمو مسنے کہ سفر پندا مسنے، جیو۔ ہچاتا زیہا مسنے او بندغ۔ جی، لیکن دا کہ اودے سواری نا سہولت ارے، جیو۔ جہاز ٹی کائک سہولت، جیو۔ گاڈی ٹی کائک تینا سہولت، جیو۔ کوچ آتے ٹی کائک سہولت، تو بہتر دادے دوننگا ٹائما افضل دادے روچہ ءِ تینا کمب، روچہ ءِ تینا تورے دا ٹائما۔ یا اسہ نیاڑی اسے اودے پاڷ افک، چنا اونا پین اودے خوراک اف، انتظام اف تہ، روچہ مارکو آ چنا خطرہ ءِ چناڑا کہ چنا بیمار مریک اور یا اوڑا کہنگ نا خطرہ ءِ، جی۔ تو شریعت او نیاڑی ہم اجازت تیک او تینا چنا ءِ ہڑفے اور او خوراک ءِ کہ پاڷ اف تہ۔ ہمو نیاڑی ءِ پاڷ افک، پین ہچو گڑاس نظام اس افک اور داڑان بغیر مفک۔ اور یا ہندنو نیاڑی اسے پین ہچو گڑا افک بغیر خوراک آن، جی۔ اور پاڷ اف نیاڑی ٹی، گڑا شریعت دا خدر اجازت تیک کہ احتیاطاً نیاڑی دا ارغ ءِ خلاس سے، جی۔ اور او چنا نا باٹی ایتے تہ روچہ ءِ تینا کنپ، پین خوراک نا ہچو نظام اس اف، پاڷ اس افک اور خط ٹی اونا پاڷ افک، گڑا دا ٹائما او بالکل او چنا ءِ باخو ءِ خلاس ءِ اور تننگ کیک تن۔ یا اسہ نا ارے ظالم ءِ، پائے بیدیر ءِ سور کریس اور بیدیر ٹی پلپل دونے، دانا شرع پائے کہ اونا ظالم ءُ ارے اسے خلیک تن اوڑتو جنگ کیک، تو او نیاڑی ءِ ہندا خدر اجازت ءِ کہ اونا با ءِ اونا بیدیر نا بے او ہرنگ کننگ کیک، پدا تف کننگ کیک۔ اور دا ٹائم آتے اسہ بندغ اسے بیمار ءِ، جی، اور اونا بکاکو اودے شوگر ءِ، جی۔ روچہ توننگ کپک، شریعت اودے اجازت تیک، او ہم تینا روچہ ءِ کنے۔ اگر جوڑ مریک تو پدا روچہ تورے۔ اسل اسہ بیمار اسے، اسل روچہ مف، ڈاکٹرک اودے لا علاج کرین عمر بھر۔ جی۔ گڑا ہر روچہ کن 2 کلو او غلہ نا انت ادا کننگ کیک اور روچہ کہ غلہ تے۔ یا اسہ بندغ اسے ٹھپی مس، خلنگا، بیمار ءِ، ریس ہلیک تہ خطرہ ءِ، او ہم تینا روچہ ءِ کننگ کیک، لیکن او ہمو ٹائم آن روچہ ءِ صرف توک، چٹی اونا زی آ افک۔ اچھا، روچہ کہ قضا مریک تو قضا ہی تنتے اوکا پد ہمو اسہ روچہ اس توریک یا زیات تو؟ او اگر بیماری نا وجہ آن، جی، سفر نا وجہ آن، اور او کنگ تہ اوڑا اسہ روچہ سے۔ جی۔ اگر او بغیر عذران کنیک تہ جوڑے، او کنگ تہ ارا تو مسلسل روچہ تورو تو فرمائفرہ، اگر اسہ روچہ نا کنیک تہ داڑے، اگر تمام سال روچہ تورے، جی۔ اسہ روچہ نا فضیلت اودے ملپک۔ سحور کننگ نا اہمیت امرے اور مسہ عشرہ ءُ دافتا بارو؟ حدیث ٹی بریک، اللہ نا نبی فرمائفے، ہر کس سحور کیک اوڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نا رحمت آک مریرہ۔ ایلو اللہ نا نبی فرمائفے، ایلو قوم اور امت آتا فرق دادے ننا کہ نن سحور کینہ، ایلو سحور کپسہ، ایلو سحور کپسہ۔ اور اللہ نا نبی حضور علیہ الصلوۃ والسلام تینٹ پارے کہ أيقظ أهله، شد مئزره، اللہ نا نبی تینا پچ آتے ٹائٹ کریکہ، یعنی رمضان شریف آ سحری آ عبادت کن، رمضان او تینے چست چالاک اللہ نا نبی نا تینا خواجہ حالت ءِ کریکہ۔ جی۔ اور شد مئزره وأيقظ أهله، اللہ نا نبی سحور نا ٹائما تینا ارا والا تے تینٹ خواجہ بش کریکہ تان، تو دافتا فضیلت سحرو نا دادے۔ سحری کننگ اللہ نا طرفان اسہ رحمت اسے، سحور والا تا زیہا اللہ نا رحمت آک برکت آک نازل مریرہ۔ اگہ سحور کننگ کپ، نیت کننگ کپ، روچہ مرے، امرے یا ہندا اثر ٹی کہ طبیعت صحیح مرو، گڑا پگہ روچہ مرے، مفر ہندا وجہ غان سحور کتو، صحب ئنا طبیعت صحیح ئسکہ تو روچہ توننگ کیک، نیت کننگ کیک، ہرا وخت اسکان؟ شرعی مسئلہ دادے کہ نیت ہر روچہ کہ کے، وبصوم غد نویت۔ جی۔ اور علماک دا پارہ کہ ہر روچہ نا نیت ءِ کپک، پورا تو ئنا نیت ءِ کرینے ہندادے کہ روچہ مریوہ، دا ہم اونا نیت مریک۔ ہاں، اسہ بندغ اسے خاچک ننکان کہ یرہ ای بیمار مریوہ، خبر اف۔ پگہ ای کنیوہ، یا نیت کپک، گڑا سو او بش مس دے ئنا نیر مچان مست، رمضان شریف نا ہم او نیت ءِ کہ روچہ مننگ کیک، یا نذر معین اسے اونا زیہا مقرر و نذر معین اس۔ منانے کہ ای داڑکہ روچہ توروٹ تو اوڑکہ ہم گڑا روچہ دے ئنا نیر مچان مست کننگ کیک۔ ہاں، قضائیک روچہ نا ارے ریات ءِ، رمضان شریف آن پد قضائی تورک، گڑا قضائی نا شرط علماک دا لکھانو کہ ہمو ننکان انت کے، ہندا نیت کے۔ اگر صحب ئنا بش مس، آذان آن پد اونا نیت ءِ کننگ کپک، روچہ نا ءِ کننگ کیک، اینا ءِ کننگ کپک۔ کفارہ تما، چٹی آتا تما، قسم کرے، کنے قرآن نا قسم ءِ، کنے اللہ نا قسم ءِ، یا پین ہندنو چٹی اس تما ای آتا، او چٹی نا صورت ٹی ہم ہمو ننکان انت کرو، نیت کرو۔ باقی صحب ئنا آذان آن پد نیت کننگ کپ۔ روچہ دادے کہ او ٹائما کننگ کتو، بات بند ءِ، داسہ پائی روچہ مریوہ، دے ئنا نیر مچان مست او نیت کننگ کیک، اونا روچہ مریک، نیر مچان پد ختم۔ جزاک اللہ۔ مولوی صاحب، نن خننہ کہ رمضان شریف خیر اٹ رسیفے، اوکا پد عید ءِ، اور نن خننہ ننا چپ و چاگڑد ٹی غریب و غرباک بھاز ءُ، اور اسہ اراٹی ماشاءاللہ چار قسم ئنا کھانا مریک، اور اسٹ ئسے با ملنگ کہ اف، اور ہندا وڑ اٹ اسٹ نا چنا نا چار جوڑہ پنچ جوڑہ عید آ پچ آک، اور اسٹ ئسے نا اسہ جوڑہ اس اف، تو صاحب استطاعت ہرا طاقت تخرہ اللہ تسنے تا، تو اوفتے کہ سائیں، ہندا خاطران اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم ٹی فرمائفک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، قائم کبو نماز ءِ، ایتبو زکوٰۃ ءِ، متعدد بار اٹ بسنے۔ جی۔ اور زکوٰۃ ءِ ہندا خاطران کرینے کہ غریب آتا زیہا، اگر امیر آک مسرہ، غریب آک متوسہ، دا پیسہ تے امر کرے، یا غریب آک مسر امیر آک، تو اوفتا زیہا زکوٰۃ حق ءِ، دہن انگا غریب آتے اور دہن انگا مسکین آتے او دا مالان ادا کیر، دا مالان ایتر۔ خود اللہ نا نبی پارے، عائشہ پارے، یا رسول اللہ، پائے تینا بے دیر ٹی دیر بھاز شاغک۔ پارے، یا رسول اللہ، مخلوق بھاز ءِ۔ پارے، ہندا قدر شاغ، خڑکو تو ہمسائے تے نی ایتے۔ پارے، یا رسول اللہ، بالکل ہندا قدر دیر شاغوہ، خڑکو ہمسائے تے ایتوہ۔ تو بالکل اوفتا زیہا ضروری ءِ، اوفتا روچہ کن ہلار، شربت، خوراک، بورہ ہر کس ارے، او تینا رشتہ دار آتے، تینا ہمسائے تے ہلے ایتے۔ لیکن تینا رشتہ دار ءِ زکوٰۃ ایتک، فطرانہ ایتک، اونا ارا ثواب ءُ۔ اسٹ رشتہ داری نا، اسٹ ادا۔ ایلو ہرا مدارس آک اریر، علماک اریر، قرآن خوانفرہ، طلبہ تے مدارس آتے ٹی زکوٰۃ سرسایہ تننگ دانا ارا ثواب ءُ۔ اسٹ دادے کہ حق ادا مریک، ایلو دادے کہ دین اسلام نا، قرآن نا اوڑے خدمت مریک۔ ایلو صاحب نم دا سوال ءِ کریرے، عشرہ اولکو عشرہ رحمت تے، انسان نا زیہا رحمت مریک۔ رحمت مس مس، اوکا پد اونا زیہا مغفرت مریک۔ اللہ تعالیٰ معاف کیک تے۔ اور مسٹمیکو عتق من النار، رحمت مس، پورا روچہ ءِ تورے، ترابی خوانا، قرآن خوانا، وظیفہ کرے، زبان ءِ تینا تورے، اللہ تعالیٰ مغفرت ءِ تہ کیک۔ داسا اوکا پد دے دے ٹی کہ مغفرت تہ مس، عتق من النار، شرک اف تہ، قرض اف تہ ای آتن، اور قرض آک ایڑے ہلنگرہ ای آنتن، لیکن گڑا اللہ تعالیٰ فرمائے، عتق من النار، او جہنم نا خاخران آزاد کیک تے اللہ تعالیٰ، تو آخریکو تا عتق من النار۔ کسے روچہ ملفنگ نا ثواب آک۔ اللہ نا نبی فرمائفے، ہر کس کہ کسے روچہ ملفک کیک اور او روچہ نا، صحابہ کرس کہ یا رسول اللہ ننے طاقت اف۔ اللہ نا نبی پائے اسہ پروال نا قطرہ اس گونٹ اس تیتہ یا دیر ئنا دا ودا گلم اس تیتہ، جی، اللہ تعالیٰ اودے اجر تیک، بجائے دانا کہ اودے خوراک تے۔ پارہ یا رسول اللہ، گڑا روچہ تے ٹی فرق انت مریک؟ پائے نہ ملفوکا نا روچہ نہ توروکا نا فرق بفک، اللہ تبارک و تعالیٰ اودے مکمل روچہ نا ثواب ایتک کائک، دا تو بھلو اجر اسے کہ ہر کس کسے روچہ ملفے۔ آخریکو سوال کہ داسہ نن نمے بازار ٹی مچہ مست خنان کہ نم گڑاس تقسیم کننگ اٹ اسرے، ہر کسے خنار دوٹ تے تسرے کاغذ اس، اور ہندا وڑ اٹ دکان تے ٹی ہنارے۔ تو دا انت گڑاس؟ او سائیں، نن تو ہندا کلینر آتے جوڑ کریسن، روچہ افطار نا، با ملنگ نا، با بند مننگ نا شرعی مسئلہ ٹائم آک بھی تسرہ؟ ہاں، ٹائم آک تا، باقی شرعی مسئلہ ہم دادے کہ با نا ملنگ آن، افطار آن مست 2 منٹ احتیاط کے بندغ پد ملے، سحور ءِ تینا احتیاط کے 2 منٹ مست بند کے، اور دانا تہٹی ہندا اسو، افطار نا وقت آک اسو۔ اور گڑاس اوفتے ٹی مسائل اسک، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ننے نمے عمل کننگ نا توفیق ایتے۔ جزاک اللہ۔ آمین، آمین۔ عزت مند اروکاک، یقیناً مولوی صاحب نا ہیتاتے بنگرے کہ قرآن و حدیث آن ننے نمے پنت و نصیحت کرے اور دا پروگرام اٹی کرے نن تو کرے، نن منت واری ہرفنہ مولانا محمد مراد صاحب نا کہ او ہم ساڑی ئسکہ، اور ہندا امید اٹ کہ دا کہ قرآن و حدیث نا روشنی ٹی ہرا پنت نصیحت آتے مولانا صاحب ننے نمے کرے تو دافتے کرے نن ہلون۔ بروکا پروگرام اسکان موکل خوانہ، اللہ نا حوالہ۔